Atughi shi Alhou shikimthe ani. Ado kivi hipau itsüpu, ipulono ghi Alhou tsa hipau pilipeni keu ado kivi tsükeu ino aki qholono Alhou shikimthe ani. Atsala hipau ghenguno ino Alhou tsa lakhi pesü ningu küsajeni shi akeu ye hipau ke. Atughu Samuel akedo 30 ajo 19 lo atsa nheti hile ishi ithuluni keu ye David ye pano pahave keu kümtsü akiniu hakhochi luve. Atsa hipau ithulu nani. Atughu Samuel akedo 30 ajo 19. David recover all. David ye kiu pahave kea? David ye pano pau timi 600 sasü aghi leupzü akiniu pano idesüsü pa la ighikelo Ziklag city la ighikelo Ziklag city tipau ye aghimno leluve aghi. Aghimno leluve keu ichikümo pu city tipau akucho pu amni pitileve aghi. Ipuzü timi 600 wu anipu anuli pichepighi ameghi keu kena akucho pu Amalekite mqono leluve pu amshive pu kughi kugha ive aghi. Atsala thit kau ideghi keu lo kelo ighono aghi thisi kepu adaghulo kelo kisa David ghenguno kije lakhi shole. Ikeu timi 600 wu anipu anuli ameghi kümtsü pahave keu gholono amshive keu hu timi 600 pa pape chekemno pasa phuni keu zükholo ye panongu no atu kugha pesü David vekhiveni keu kughuve. David ye kiu shou pükhülu kepu kugha. Ikemu pano Alhou shou, Alhou shou pükhu pu pali ki pa kugha pesü Alhou lono pa shikimtole. Ipuzü pano achine tou Abiathar ipikeu vilo achineu no vuche keu phi sighilo. Tipau ye kimemtsau ephod ipi ani. Ike kuno ephod tipau achine tou no vuni keno achine tou no tipau vupuzü Alhou vilo kiu shima sakeno injucheke. Ikehu David no Abiathar achine tou vilo ephod aphi tipau sighilo ipu sighikelo, David no tipau achine phi vupuzü Alhou vilo injue. Nye aghimi hipaqo hau nike hau mo kea? Nye hipau hakelo nye ithulu chileve nani kemo kea ipi David no Alhou vilo injuke. Ike atughulo ye panongu ye thoka kümtsü pahave püzü aghi thikisü lono akighi nishi ighamku Alhou vilo inikhu anikemu panongu ye akika kihave. Kaikeu, khukeu, amlo imekeu no kiu lomu belukepu akighi kihave ke. Kaikeu huno akika kihamo kekutolo kai. Ighamku inikhu eno kaikemu ashekha lo akika kihave pu kaikeu ghi kamlave keu titoi keu situation lo David ye kumu kihave keu pakta keu do shole. Piveketoi, pano titoi keu situation lono Alhou vilo injue, pano achine tou phiwe, eno Alhou vilo injue, nye aghimi hakholo nani kemo kea, ino pahave keu ithulu ve nani kemo kea ipu Alhou vilo achine phi vupu akighi nishi keghulo kelo Alhou no pavilo pe. Haulo, nono akiniu tipaqo kümtsü ithulu ve nani kepu pavilo hau lepike. Kuno panongu no Amalekite miqo wulo itaghi panongu no pahave keu hajiluni keghono hau chekeno, timi 600 lo itaghi agho kikatha kelo, timi 200 ye akulho shive pu papape mlave. Ikemu timi 400 no pano sasü chekelo, ala lono akümgha shi lhotem lakhi Egypt mshole. Egypt mtipau ye pa ye Amalekite timi akakau no qeuke. Ike aghi leu pu ochekelo no pa shive pu. Pau akakau no pa kheve pu ala lo kheveke. Ipüzü pa ye ana chumove keu atsala küthi shiveke. Ike timi hipau shole. David no ala lono shole. David no pa vile pike, no ye timi hipaqo khile hi uva keno ipi yeni ma pikelo. Timi hipau no, nono ithimo kepu shaghi ye. Nono isü kepu shaghi ye ino pi yeni. Ipi püzü, Egypt mlhote mipa vecheo no ala kiche kipeu shipüzü sasü kelo, Amalekite timi qo ye panongu ye hakholve keu kapesü, alo kivishi, alephe, alo kepu shi panongu ye nashighi danshighi kuhaghi. Leno David no timi akhe bidi sasü, ina kha ketsü nyevu ipeghi lono avela kutolo, paghi msasü aghi she. Ipüzü Amalekite timi ye lhotemi akhe bidi poka lukingu no lau ye aghimi kheu nomu pomlave pu. Pano aghimi akche pu leluve. Eno pano panipu kini, panipu kini aghimi no hakho pesuve keu ghi hakho leluve. Tiliki kumoi, kemu timi akhe tsüghou, ani panuli, amheghi, anhemgha keu pahave keno tipaqo kümtsü hakho leluve. Ipi kucho ye sülano mütsümishei pe. Hile David no pali kipashi kumtoi. Eno Alhou lono pano kumtoi ithulu keu ye khilau no ithulu kea? Pano khaghi aghasa lo bheri kechekelo, abongu shu eno tighashi yiküsa kutopu pano au no kishi peko kümtsü thekhiluve pu nono pano peko kümtsü shou aghi shikelo pano au no peko kümtsü pithive chekeno ideo tipau kümsü le. Pano lhotemi shi akelo pano Goliath sasü aghi shipüzü atu kapesü Goliath shou toluve keu pano ideo tipau kümsü le. Ipu tipaqo vecheo no pano pa mlo kulo ghi shilupüzü Ilhou ye kuphu sünani. Ilhou ye khakhe sünani pu, pano achine phiu pu, pano akighi shi pu, kapekeghulo kilo kuchou no Alhou no pa kuphu tsüpüzü pano pahave keu kümtsü akiniu hakho leluve. Tighenguno hipau pesü David recovered all. David no thokha kümtsü pahave keu kümtsü hakho lelu, akiniu hakho leluve ke. Timi tomo Alhou tsa hipau chula kemiqo. Shaitan ye akipkau ipi Johana ke do 10 lono pe. Pükhan keu hekhen keu shi pahave keu no ighi cheni. Ikemu Ampeu Jisü ye lhokta khü, eno kubukuno khü tsüngeghi no ighi ipi Johan 10:10 lono pike. Alhou tsa chikulumiqo timi tomo no Shaitan no alo kivi pükapeuve keu, thokha kümtsü ou shakeu, ou kükümgha, kümtsü kahave aghi luve kemu, ningu David no keu shikeno tipau lono ningu mlo shi kumtoluni. Alhou ye ni küdau ani, Alhou ye ni sa phunike ghono kutope ani. Tighenguno amlo kulo shipu atsala hipau lo David no pahave keu kümtsü hakho luve ke toi, noghi o khü lo, o business lo, o town khü lo, o kimiji lo, nono phuche keu kümtsü pahave aghi luve kemu, Alhou ye itoi kutolo o küdau ani. God is on the throne. Alhou ye pa kha phulu ani. Pa kha khalo pano yepe ani. Pa lono akumto, eno pa lono lajupa ani. Tighenguno ope lono David no hakho luke toi noghi pahave keu kümtsü hakho leluve nani kepi o likhi o shi kumtopüzü akighini vecheo no chesü kelo Alhou ye o kuphuni pütsü. Ninguno Job khüle itani. Job ye kinime, pa ye pichepighi, eno thoka kümtsü kubukuno khaya kemi time. Kemukhono Shaitan no paju anyo shive keno, eno Alhou ghi azache. Akhei khilveni kugno lau ye Alhou no azache. Pano pigha jeko kümtsü, pichepighi aki alu kümtsü, Shaitan no doctor bu bukap nhevetse, thoka kümtsü kahave. Ameghi, atsa ku, ipu atianli jukivi, atianu, kakini khla atian kono aloviche, gyut bako kümtsü sa, abo kümsa ku lhavetse. Ashe khau ye anipu ne shi pavilo pike, no ye te ku tolo, olho lo omikucho khapike sha. Alhou thaive no, Alhou musinve no thivelo, tikitolo pike. Kemu, Job no noye te ghüzün khatsa pene. Akivi nipu Alhou ksa lumonike sha. Job no kishkini shiveke dolo. Ashe khau ye pa kütsüko ne kapkhum tsüktolo pa ye abi no chitoive. Eno pa ye aghimelo no palki papun tsala musiniu veke. Kemu pano pa kichilo no Alhou thaighai keu tsapimai. Alhou shou akhine shikeu tsapi kumai. Eno palo kuno tsügegho no pa kshan küthü kütsüghi pu atsala tsüni kutolo ye ngui pa gholo ngo pu atsala küta chelo no pano ngichi khakhiba atsapi thikela akucho puno pangkwe. Noye akhine shipe pa nge ghuno kethono, keta ghuno kumo kepipe. Ikemu, Job no pike, ikha kulu ye khane, ikhe kishile, ikhe shile rukyo ye khane. Pani pthive ke bishinamu, nye pa pkhine pi Alhou lo akipulu khike. Ikela ashe kala Job 42 ajo 5 ana 6 lo. Job no Alhou vilo pe, nono shikeu achipe lho. Nye ikini lono oje chulu cheke. Nye ikini lono oje chulu ighe. Ikemu iteye inye champe uno oju ithulu vai. Job no pikecho. Job no ime ake dolo pa ye. Zümo ikeu aküsü, zümo ikeu akithe izü kave cha kelo. Pa ye timi khiu nomu palo ino kuno vesi ke bu shimlai. Pa ksam kütüna pangkwe. Eno pani pughi pa thaighai. Khiu nomu pa sapmoi. Ikemu Alhou no pa gholo puthugho tse. Pani ime ake dolo, pa ye Alhou lau no adolakhi ye ngui keu do, zümo keu do, Alhou no atsa keu mpalou kho kishile tsümo ve keu do she. Tiutoi, leshe keu no mketoi, even though I go through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, because you are with me. Ina akithe izü kave che suke bishina mu msamwe. Kongu no ye golo chenipke. Adolakhi Job ye akithe izü kave che suke la. Zümo ikeu, kibangu keu, azü keu. Khilau namu asta kini rimoe. Akuchopu alhoksa, alau chishole. Ikemu kono adoto vekena, Alhou no tsapithoi. Pavilo atsütsa yeghi bolhosa kilo no ye khile ngwa kya. Tibeko inju thike ule kilo ye Job ye ashe khala agu kujo pushive ipu. Alhou vilo nono shikeu achibike. Ina aye vupesi ikislo sipzü, isbolo lepkupu ina khaidanke. Ikipmi kheveslo pi ashe khala. Pana Alhou vilo akipmi khwe. Ashe khala Job 42 ajo 10 lo. Job ye pano pahave keu kümtsü akiniu ithulu shileve. Kongu adoto vekelo. Shilu sakeu, peju keu, theju keu, tipa kümtsü tokulu shi suvekela. Alhou no kuvu, Alhou no lajimi kapesü pa khilum lai thukegula kila. Palo kivi ighive kegula kila. Pa thikizimi ena pana bolemi kümtsü no akiniu pa khilai ghipzü. Shina ena tsandi pesü. Pa huthe, pa shikimthe. Ena kono Alhou no pa akiniu sakilve kena. Pa ye, pana pahave keu. Pau amheghi, atsaqu, eno akhoto shi atanu li jukivi, ayekhala Job nili jukivi nguno alau kahabi Bible no pe. Pano lakhi pahave, kümtsü pahave kemu Alhou no akiniu patsü keu ye paye, Alhou ina uthu kini ve kighi sübzü, kikimghat poko kümtsü pesü Job khila tsike. Titoikeu, Job khem kumo puno mu ningu ghi Job toikeu kiti kiti ningu akipulun kümtsü no shol cheni. Adola ki zumoi ki deghi vecheni, kibo ki ghivecheni, kuskini vecheni, shulu kisa vecheni, business la amhe kiki, atang ghibo ghizu shivekeu, akzikdau vekeu, ini khuanam khoshilemo vekeu, tito ju kümtsü adola ki shol cheni kemu Alhou ye akipgha ani. Akimiji ani, Rome 8:28 lono pe, "All things work together for good to them that love God, to those who are called according to His purpose." Alhou no kishel vekemi, Alhou no akimiji khibukul vekemi khile ye, ni khile kiu shola ngina kümtsü akivi pu ghengu no shola nye pe. Shola kele ye khumtsai, shola kele khamboi, zumoi ikemu. Atsala tipa vechesu keula kila. Ala chesu ashekha la ye vuka keu thulnanye Alhou tsanna chipe. Ninguno Naomi ngo Elimelek kima kidi ithane. Naomi ngo Elimelek kima ye Bethlehem lono pama ye ighono pukumi ye keu no chilove keu Moab lo ikive. Alhou plo kuma alove. Ike tleina Alhou no pama pütse. Naomi kimi Elimelek thive Moab lono. Mahlon eno Kilion pano kimi chekeu abu kima thive. Ibzü ashekha la ye Naomi ye liu lo kum kahave. Akiniu idesüsü, Bethlehem lo ideghi keulo kila. Timiqo no huye Naomi ke sha ipikelo pano pe, ijeu Naomi ipikevilo, ikemu ije ye Mara ipilo. Mara kiqi ye khumtsai keu kükhipe angiuche. Ike ashekha la Naomi no ipikeno nye Bethlehem lono Moab lo iqikelo nye thokha kümtsü. Nye kubuk lai, kubuk no shiwe kemu, Alhou no akiniu akilo, Bethlehem lo isaghi kelo, abo kümsa, kium kaha keu lono isasi deghi vai. I went out full, but the Lord brought me home empty. Kium lajbu kahave keu, anpu akim kahave, anuli kahave, amukshi kini dolo ghila kino, pa kukhove pu ove, amukshi Ruth li kino li sasü akiniu Bethlehem lo ighe. Eno li no thokha kümtsü Alhou ye ighenguno, thokha kuchepu bidelau ke, Alhou ampeu no isasü, kumo keu thokha kümtsü isike pi pano tishi pe kemu, Alhou küpüghü ye li keu Ruth. Amukshi keno, tipau huno Boaz kila kilau le, abulum dolono lukile le, tleino Obed ipeghe, tleino Jesse ipeghe, tleino David ipeghe, eno tipau lagha lono Nimpeu Jisü Kristo Messiah ayeghi hipau lo ighe. Naomi ye küpüghü mtha. Naomi ye Alhou küpüghü khile mtha kemu, shola keu lo kila, li ye Alhou müsü inkeu kutolo, Alhou jealous keu kutolo, ighono amlo khimo keu sha kemu, Alhou küpüghü ye kuku kimiji lo thupzü ashekha la lo kivi. Kium lajbu kahave keu lono, Ampeu Jisü Kristo ye li kibo lono lagha lono ighipzü, ayeghi khaye, Ampeu Jisü Kristo vecheono lajpu süghüsüke. Ninguno Jona khu Alhou hepdesüsü, Nineveh lo mupu Tarshish lo vekeno. Paye Alhou hepdeve, paye Nineveh lo mupu paye Tarshish lo ve. Azüghi mtalono pasa pügha kije ghive. Pasa pügha huno, tlei chekemi kümtsü pahave nkeu ashikala chekemi kümtsü pahave kepu shive. Ashikala chekemi kono, noye khu pulu chenke api nchukele, nye Jehova pulu chekemi ke pikegholo kila, Olho vilo akighi shilo, ipikelo. Jona ye akighi shikeu kumupu, Alhou mtha kemi uno pa saki keu shikitha keu shuve keu. Ika pesü azüghüla vesüvelo chaye pasa pügha iba kahavenani pe. Kuchona aphughi azüghüla vesikeghula kilo. Paye akhana pamnove. Job ye pau thokha kümtsü pahave. Paye future ighinkeu akimiji kha kibu kum khave kongu paye akhapolo atsala küthungove kilo. Jonah nishi alhovlepe. Nono Jonah khe do 2 aro 4 lo, "I've been cast out of your sight. Yet I will see you, I will look you again in your temple." Nono ikapesü, onyekei thelono okapesü, zümo kilo isüva ke kemu. Nia kini taki ochinyekilo no osholne pikepi. Jonah no akhapolo zümoi keu, lajupu kahave keu tipolono. Akighinishe, Alhou no atsala küthü thiu, akhapütsave, akhapütsave pu akhapolono, Job kapesü asayeli lo, azüghimkülo, pukulephe, eno tilono Job ye akiniu, Nineveh lo püzü. Nineveh lo, Alhou tsa kiviu, kapesü pikeghula kilo. Nineveh phughi, pahaveni shiakeu, ami ukhibu pahaveni shiakeu. Jonah kükütsüve chono. Jonah na shashkive chono, aphughi tipa khale. Alhou ye, akichikhi kepu, akümza pu mla chekeu lhou ke. Tilono ningu küxü lo, Alhou no ningu promote shinike ghuno, Alhou no ningu shine khanike ghuno, otlakhi ye iqi abo khala, keu mkha keu, lajupu kha keu, kulo jupu kungove keu, tipa doi keu dola kheve chene. Ikemu, Alhou no shika keu ye ale, Alhou no shika keu ye, alau pe thanye ke tono, pahaveni ke ghuno kumoe. Ningu no Joel ake do 2, aro 25 lo ishi thumnani, Alhou no Joel ve chono pe, "I will restore you the years that the locusts have eaten." Joel ake do 2 aro mukulo Alhou no ishi Israel mqovle pe. Tula kono chive keu mpe. Ampe tipaqo chopu ina akiniu. Akiniu tipaqo kümtsü otsü shile veni. Ipi Alhou no hipau pike. Promise assurance of restored and recovery. Alhou tsa hipau chila kemiko. Nono pahave keu, o business lono, o service lono, o shiaji lo, keu mla jupu kahave keu, nono chikümsal vi kemu, Alhou küpüghü ye, Isaiah 55 lono pike toi, Alhou küpüghü ye khemghai, Alhou küpüghü ye timi küpüghü kumoe, Alhou laghi timi laghi kumoe, Alhou küpüghü ye khemghai. Tilono David no thoga kümtsü kahave pu. Alhou la likhi no pa kimiji khipu. Pano Alhou vile nikhu keghula kila. Pa likhi pa shikümtopüzü. Alhou lau no. Pahave keu akutupu hakhoshi le luve ketui. Atsala hipau lo Alhou tsa chilu akemi koplo naghi. Nono pahave keu. Nono ache keu kahave keu. Tipaqo kümtsü. Nono akighini lono phaye. Nono Alhou tsa ve chono phaye. Alhou no tipaqo kümtsü. Akiniu otsü shile luve ni apike. Tilono alo kivi shilo. Nehemiah kakulo shipe, "The joy of the Lord is our strength." Alhou tsa. Eno Alhou no alo kivi nishikeu likhi no nikika ke. Alhou lau no kikeu likhi no nikika ke. Ike alo kivi hipau ye kiu no mkheve mlae. Tilono Satan ye alo kivi pükani kino pa kimja khoto ke. Aghi thisve penikeu. Ideo ve penikeu. Eno Alhou lipi penikeu, Alhou müsüvini pe penikeu, akipulu khilakhi lo ideo azüpo je penikeu tipau no pa kimiji ke kemu, Alhou tsa no pike. Ipulo, eno ina khoishi püzü ni Alhou kepi ipkhilo pe panike. Tilono Alhou tsa chilu kemi kümtsü khilo mgha peni. Alhou ye oghi ghuno akimiji ani, msa kevilo, ighi kevilo, chesü lo, Alhou no okuphu nani ke, eno nono pahave keu qo kümtsü ithulu shile venani. Alhou no, pa tsa hipau chilu vekemi kümtsü khilo kümgha ke shitipeni.